Hi Mising régam. Pao Boy Journey Vlog ngo notun pé silo channel abangko kulitung. Ngok amina Pabitra Pao, ngo bortoman Dokhin Sokka, Golaghat district, Dubi dolu dokké, supak ngo video sé ngo supak long journey mane journey kuri kuri gíla ngo video ngo monam sém system dé mol dung supak. Ngoluk channel sém silo notun pé ngo videongko bonaisudo, sé jate bair sok doyingém, ngoluk Mising omang kídídém jate pis poril duné ngoluk Okhom tok ngoluk Mising omang kídídém jate ainé lambélo gíladopé aru aiyaiyon videongém ngo léngkan biyé. Odok keipak obhiggotangko dumílo jate sémpé ngolu kampa kapama touji oko okolo oko jegalo gígela kapin jegém léngkan takji noluk appíngém kabigi yépé, jate ngoluk Mising tani kídí, ngolu jate appíngém kumdung ngok video dém jate appíngé kané tatné régamé jate ngok video dém kabi mílo ngo appíngém ngok dhonnobad kurisu, jate ngo nolukolo akhirbad ko jate kodung, ngok video dém jate appíngé like bilang aru share bilang aru comment bilang aru subscribe panam dém sin mitpan nok aru bell icon press kuri panam dém sin mitpan nok aru ngoluk video dém anu anu pé papé ménamé mílo bell icon na press kuri lagi, Mising régam. Ngok ajon aron kídíngé, ngok kolai, édi ban ito moki number ngo, émpé ngo, émpé mamanna modo boné, momo dakom nolu moy su tat bilangka. Okol duné no, okol jega su duné no? Su ngo supak Secunderabad sé dung. Ngo Dergaon Masapui tokké. Ngok amin Potit Pegu émta. Ngok ika abang baro besi ngo ido dungkunam su agot dong 5 bosor kai dubong, mut pé idé company sé dunamé. Supak ngo baro kumtok gígelang bojai ma dadigo. Soy anmang kíldung. Ayé baro, sé ngolu kaibo gan ko ngolu Mising régam appíngém tanmo biyépé, jate nolu appíngé kabilang régam no. Oh ya sina, oh nama nom, Asina bonom menamoya, mapaldung nom longko pake. Menamoy nom legang ngo, kamlulung ngo anom asinola longko pake. Menamano, ainano, asino dang, mapatu dang, kalutu dang. Ainanom, menamanom, asina dabo, manok kamangoi. Bono yane ponta dangne, gatoi koribe suye bolang. Ainum menamango. Nokelegang siye pengo, ainangom, jombi koribe suye pelang. Ainom menama aterango, ainanom menamanom, asina ngoldung mepaladung. Ainanom menamango, nokelegang ipan mape oiya. Ngo demo mogela mapodu bong.